Jumpahan ni si Jakob pakon malekat ni Naibata. Si Jakob pe itoruskon ma pardalananni, jadi ijumpahkon malekat ni Naibata ma ia. Dob ididah si Jakob sidea, nini ma, "Bala ni Naibata do on." Jadi ibahen ma goran ni ianan ai Mahanaim. Biar ni si Jakob pajumpah ampa si Esau, tonggoni. Dob ai isuruh si Jakob ma suruhanni parlobei marayak si Esau, abangni ai, hu tanoh Seir, hu nagori Edom. Ihatahon ma bani sidea, nini ma, "Sonon ma hatahon hanima hubani tuanku, hubani si Esau. Sonon do hata ni jabolonmu si Jakob, na manginsolat do ahu i lambung ni si Laban na saindokah. Marlombu do ahu, marhalode, marbiribiri, marjabolon dalahi ampa naboru, husuruh do patugahkon ai hubani tuanku, ase idop uhurmu mangidah ahu." Mulak ma suruhan ai hubani si Jakob, nini ma, "Domma das hanami hubani abangmu, hubani si Esau, anjaha ia pe domma roh manjumpahkon ham rap ampa 400 halak hasomanni." Mabiar tumang ma ia anjaha sosak, ibagi ma hasomanni na rapkonsi, biribiri, lombu pakon untani gabe dua tumpuan. Ai nini uhurni, "Anggo roh si Esau hubani tumpuan na sada anjaha ibunuhi, ase maluah tumpuan na tading ai." Dob ai nini si Jakob ma, "Ham Naibata ni ompungku si Abraham, Naibata ni bapakku si Isak, Ham Jahowa, na mangkatahon hubakku, 'Mulak ma ho hu tanoh ni hade-hademu, hubahen pe na madear bam.' Maetektu do namin ahu manjalo ganup idop ni uhur pakon habujuran na binahenmu hubani jabolonmu on, ai marhasoman tungkotkon hudipari bah Jordan na ijia, hape nuan domma gabe dua tumpuan. Sai paluah Ham ma ahu humbani tangan ni abang, humbani tangan ni si Esau, ai mabiar do ahu bani, atap na roh do ia laho mambokbok ahu ase matei, sonai homa inangnami in pakon dakdanakni. Ai Ham do mangkatahon, 'Sai bahenonku do na madear bam, anjaha bahenonku do ginomparmu songon horsik na i laut, na so tarbilangi halani bueini.'" Ipaingkat suruhanni mamboan siluah hubani si Esau. Lanjar ijai do ia marborngin bornginni ai. Dob ai ibuat ma humbani na adong bani, bahen siluah bani si Esau abangni ai, ai ma 200 hambing boru-boru ampa 20 hambing tunggal, 200 biribiri boru-boru ampa 20 biribiri tunggal, 30 unta na pabagotkon rap pakon anakni, 40 lombu boru-boru ampa 10 lombu tunggal, 20 halode boru-boru ampa 10 halode tunggal. Iondoskon ma ai hubani tangan ni jabolonni, hulik be satumpuan, lanjar nini ma hubani jabolonni ai, "Parlobei ma hanima mandipar, anjaha marholang-holang ma bahen hanima tumpuan in." Ihatahon ma bani na parlobei ai, nini ma, "Anggo pajumpah ho ampa abang si Esau anjaha isungkun ho, 'Jabolon ni ise do ho, na laho huja do ho, anjaha ise do simada on na i lobeimon?' Jadi balosi ma, 'Si Jakob, jabolonmu in do simada in, sibere-bereni do in, na tinongosni hubani tuanku si Esau, anjaha irik do ia hun pudinami.'" Sonai do homa iparentahkon hubani na paduahon, na patoluhon, ampa na mangihutkon tumpuan ni pinahan ai, nini ma, "Songon hatangku nongkan ma hatahon hanima hubani si Esau, anggo pajumpah hanima pakonsi. Anjaha hatahon hanima homa, 'Jabolonmu si Jakob hun pudinami ope.'" Halani nini uhurni, "Padearonku do lobei uhurni marhitei sibere-bere na pinaingkat parlobei, dob ai pe ase idahonku bohini, andohar ra ia manjalo ahu." Jadi ipaingkat ma sibere-bere ai parlobei, tapi ia sandiri marborngin do bornginni ai i parbarung-barunganni ai. Pargumpulon ni si Jakob pakon Naibata, parmubah ni goranni. Puho ma ia bornginni ai, iarahkon ma parinangonni na dua ai, jabolonni naboru na dua ai pakon anakni na 11 ai, laho mandipari pandiparan Jabok. Iarahkon ma sidea anjaha ipadipar bani bah ai, sonai homa sagala na dong bani. Tading ma pitah si Jakob tumang, jadi roh ma sada dalahi margumpul pakonsi das bani na siang ari. Tapi dob ididah lang tolap ia manaluhon si Jakob, ijamah ma popatni gabe gendul ma popat ni si Jakob sanggah pargumpulanni ai. Dob ai nini ma, paluah ma ahu, ai domma laho siang ari. Tapi nini si Jakob ma, seng anjai paluahonku ham, anggo lang lobei ipasu-pasu ham ahu. Nini ma hubani, ise do goranmu? Ibalosi ma, si Jakob. Jadi nini ma, seng be si Jakob diloon goranmu, si Israel ma, ai iimbangi ho do Naibata pakon jolma, anjaha monang do ho. Isungkun si Jakob ma, mahua patugah ham ma goranmu. Tapi nini ma, mase ma sungkunonmu goranku? Dob ai ipasu-pasu ma ia ijai. Jadi ibahen si Jakob ma goran ni ianan ai Peniel, ai nini, ai domma huidah Naibata padumpar bohi, anjaha ipaluah do hosahku. Sanggah na nilopusonni Peniel ai, poltak ma mata ni ari, tapi mengkat-engkat do ia halani popatni ai. Halani ai do ase lang ipangan halak Israel urat na manutup popat ronsi nuan, halani na dob hona jamah ai pardomuan ni popat ni si Jakob. Mardear si Jakob pakon si Esau. Dob ai manatap-natap ma si Jakob, jadi ididah ma roh si Esau rap pakonsi 400 halak hasomanni. Jadi ibagihon ma anakni ai hubani si Lea, si Rahel pakon jabolon naboru na dua halak ai. Parlobei ma ibahen jabolon naboru na dua ai rap pakon anakni sidea. Ipudi ni sidea si Lea pakon anakni, anjaha si Rahel pakon si Josep parpudi sahalian. Anjaha ia sandiri mardalan i lobei ni sidea, jadi mangunduk ma ia pitu hali das hu tanoh, paima das ia hubani abangni ai. Tapi marlingkat ma si Esau manjumpahkonsi, idahop ma ia, irohop ma borgokni, anjaha isummah ma ia, anjaha tangis be ma sidea. Dob ai mangkawah ma si Esau, ididah ma puang-puang pakon dakdanak ai, jadi nini ma, ise do halak na rapkon ho on? Balos ni si Jakob, in ma dakdanak na nilayakkon ni Naibata hubani jabolonmu on. Dob ai roh ma hundohor jabolon naboru na dua ai rap pakon anakni sidea, lanjar manombah ma sidea. Si Lea pakon anakni pe roh ma hundohor, lanjar manombah ma homa sidea. Dob ai parpudi sahali roh ma hundohor si Josep pakon si Rahel, lanjar manombah ma homa sidea. Nini si Esau ma, aha do sura-suramu marhitei haganup tumpuan na dob manjumpahkon ahu nongkan? Balosni, ase dapotan idop ni uhur ahu i lobei ni tuanku. Tapi nini si Esau ma, sungkup do bangku, ambia, bam na adong bam hinan. Nini si Jakob ma, ulang ma sonai, anggo maidop do uhurmu mangidah ahu, jalo ham ma sibere-berengkon hun tanganku, ai songon na mangidah bohi ni Naibata do ahu mangidah bohimu, anjaha layak do ham hu bangku. Jalo ham ma siluahku na binoan in bamu, ai layak do Naibata bangku anjaha sungkup do ganup bangku. Sai ielek-elek ma ia gabe ijalo ma. Dob ai nini si Esau ma, "Eta ma hita misir, ahu pe i lobeimu." Tapi nini si Jakob ma dompaksi, "Ibotoh tuanku do na hurang gogoh ope dakdanak on, anjaha dong ope biri-biri pakon lombu na pabagotkon rapkon ahu, anjaha sadari gelah na olos-olos, mate ma haganup pinahan in. Dear ma parlobei tuanku humbangku, jabolonmu on, ai mangiring-iring do ahu, marguru hubani palangkah ni pinahan na i lobeihu, marguru hubani palangkah ni dakdanak on, das bani na roh ahu marayak tuanku hu Seir." Jadi nini si Esau ma, "Anggo sonai hutadingkon ma deba humbani hasomanankon bahen hasomanmu." Tapi nini ma, "Aha ma porlu ni ai, asal ma dapotan idop ni uhur ahu i lobei ni tuanku." Jadi mulak ma si Esau bani na sadari ai hu Seir. Tapi laho ma anggo si Jakob hu Sukot, ipauli ma rumahni sada, anjaha ibahen harang ni pinahan, halani ai do ase Sukot goran ni ianan ai. Jadi das ma si Jakob mardamei-damei hu huta Sikem na i tanoh Kanaan, bani pardalananni hun Padang Aram, ipajongjong ma barung-barungni i lobei ni huta ai. Iboli ma sallambar juma hajongjongan ni barung-barungni ai, marharga 100 rupiah, humbani anak ni si Hemor, bapa ni si Sikem. Ipajongjong ma ijai anjap-anjap sada, ibahen ma goranni, "Naibata do Naibata ni si Israel." Si Dina pakon si Sikem. Jadi laho ma si Dina, boru ni si Lea, na tinubuhkonni bani si Jakob, martandang hubani boru ni parnagori ai. Ididah si Sikem, anak ni si Hemor, halak Hewi, raja ni nagori ai ma ia, iluahon ma ia, modom ma ia pakonsi lanjar iparseda. Rosuh tumang do uhurni hubani si Dina, boru ni si Jakob ai, holong tumang do uhurni mangidah anak boru ai, gabe ihatahon ma hatani mambuat uhurni. Nini si Sikem ma hubani si Hemor bapani ai, "Buat ham ma bangku anak boru on bahen parinangonku." Tarbogei si Jakob ma na dob iparseda si Sikem do boruni si Dina ai, tapi halani i talun do anakni manjaga pinahanni, ipasip si Jakob do ai paima roh sidea. Jadi laho ma si Hemor, bapani si Sikem ai, marayak si Jakob sihol marsahap pakonsi. Mulak ma anak ni si Jakob hun talun, dob ibogei sidea na masa ai, borit anjaha marah tumang do uhur ni halak ai, halani na ibahen si Sikem na masambor i tongah-tongah ni Israel marhitei na pabutakkon boru ni si Jakob, ai seng bulih bahenon sonai. Marsahap ma si Hemor hubani sidea, nini ma, "Rosuh do uhur ni anakku si Sikem hubani boru nasiam, mahua bere nasiam ma ia hubani bahen parinangonni. Marsitondong-tondongan ma hita, bere nasiam ma boru nasiam bennami, boru nami pe ibuat nasiam ma bani nasiam. Rapkon hanami ma nasiam marianan, ungkap do tanoh on bani nasiam, iani anjaha mardalani ma nasiam ijin, anjaha totap ma nasiam ijin." Nini si Sikem ma homa bani bapa ni si Dina ampa hubani botoni, "Idop ma uhur nasiam bangku, hubere pe bani nasiam atap aha na pinindo nasiam. Humbuei pe ipangindo nasiam bolini pakon sibere-bere, sai bereonku do ai romban hubani hata nasiam, asal ibere nasiam boru ai bangku bahen parinangonku." Jadi akal ma ibahen anak ni si Jakob mambalosi si Sikem pakon si Hemor bapani ai, halani na binutakanni ai si Dina, boto ni sidea ai. Nini sidea ma hubani na dua halak ai, "Seng tarbalosi hanami hata ai, laho mamberehon botonami hubani halak na so marsunat, ai habadoran do ai bennami. Pitah ibagas pahara on ra hanami mambalosi pangindoan nasiam, anggo ra nasiam dos pakon hanami marhitei na marsunat ganup dalahi bani nasiam. Ai pe ase ra hanami mambere borunami bani nasiam, anjaha mambuat boru nasiam, marianan ma hanami rap pakon nasiam, gabe sada bangsa ma hita. Tapi anggo lang ra nasiam mambalosi hanami ase isunat nasiam, buatonnami ma borunami, dob ai bungkas ma hanami. Jadi rosuh ma uhur ni si Hemor pakon si Sikem anakni ai mambogei hata ni sidea ai. Lang pala mardokah-dokah anak parana ai pasautkon hata ai, halani rosuh ni uhurni bani boru ni si Jakob ai. Ia do sisangapan humbani ginompar ni bapani. Jadi laho ma si Hemor pakon si Sikem anakni ai hu horbangan ni huta ni sidea, marsahap ma ia hubani dalahi na i huta ni sidea ai, nini ma: Sihol do halak ai marhuan-huan pakon hita, palopas hita ma sidea marianan i tanoh on, anjaha marhujai-hujon ijon, ai sungkup do lumbang ni tanoh on bahen ianan ni sidea. Boi do buatonta boru ni sidea bahen parinangonta, anjaha boi do bereonta borunta bani sidea. Pitah ibagas pahara on do ase ra halak ai marianan i lambungta, anjaha jadi sada bangsa pakon hita, anggo ganup dalahi na i tongah-tongahta isunat songon sidea na marsunat ai. Pinahan ni sidea, arta ni sidea, pakon ganup na adong bani sidea, ai lang hita ma simada ai? Sai balosi hita ma pangindoan ni sidea ai, ase marianan sidea rap pakon hita. Jadi ibalosi sidea ma si Hemor pakon si Sikem anakni ai, ai ma sagala na roh marrapot hu horbangan ni hutani ai, isunat ma ganup dalahi, sagala na roh marrapot hu horbangan ni hutani ai. Bani ari patoluhon, sanggah na borit ai iahap sidea, marsiboan podangni ma dua anak ni si Jakob, ai ma si Simeon pakon si Lepi, boto ni si Dina ai, idorab ma huta ai na so panagaman, anjaha ibunuhi ma sagala dalahi. Ibunuh sidea ma homa si Hemor pakon si Sikem anakni ai marhitei podang, iboan sidea ma si Dina hun rumah ni si Sikem, jadi laho ma sidea. Idorab anak ni si Jakob ma na tarbunuh ai, itaban ma huta ai, halani na binutakan ni ai boto ni sidea ai. Ibuat sidea ma biri-biri, lombu pakon halodi ni sidea ronsi haganup na ibagas huta pakon na i darat. Haganup ugas-ugas ni sidea pakon dakdanak, ampa parinangon ni sidea, haganup na ibagas rumah ni sidea, itaban anjaha idayok sidea ma. Dob ai nini si Jakob ma hubani si Simeon pakon si Lepi: Domma iparoh hanima hasunsahan bangku marhitei na pasamborhon goranku hubani isi ni nagori on, hubani halak Kanaan pakon halak Peris. Otik do bilanganku, ase anggo marsada ni riah sidea mangimbang ahu, tontu talu ma ahu bahenon ni sidea, gabe pusa ma ahu pakon na hugompar. Tapi nini sidea ma: Talup ma doskon boru jalang bahenonni botonami?